กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกคนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับ ส.แสงทัพ Channel อีกครั้งนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวอีสิพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกคนนะครับ ไปคาดการณ์วิเคราะห์ราคาโคกระบือบ้านเฮานะครับ ว่า หลังจากเดือนตุลาคมไปถึงสิ้นปีนี่นะครับ ไปฮอดปีใหม่ปีหน้าเฮานี่นะ ราคาสิไปแนวทางใด เป็นไปในทิศทางใดนะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องก็ติดตามเนื้อหาไปนำกันเลยนะครับ พี่น้องครับ ครับ ก็อย่างที่ EP ที่แล้วบ่าวอีก็ มาแจ้งข่าวดีนะครับ เกี่ยวกับราคาโคกระบือบ้านเฮาและสถานการณ์ทั่วไปนะครับ ว่าตอนนี้มีข่าวดีใดแหน่กัน นั่นก็คือสิเป็นโครงการของภาครัฐ บ่ว่าสิเป็นโครงการคนไทยกินเนื้อโคไทยก็ดี หรือแม้กระทั่งการติดต่อ ไปที่ทางจีน ให้ทำการซื้อขายงัวควายจากบ้านเฮาโดยตรงนะครับ แล้วก็อีกเรื่องก็คือเรื่องของโควตาของประเทศลาวที่จะได้งัวจากประเทศไทยนะครับ ไปปีละ 500,000 ซึ่งลาวนี่เพิ่นก็ส่งออกจีนนะพี่น้อง แล้วก็กลุ่มของพ่อค้าเวียด ทีนี้ EP นี้บ่าวอีก็สิพาพี่น้องเกษตรกรนะครับ มานั่งคาดการณ์นะครับ วิเคราะห์เบิ่งว่าหลังจากนี้ไปสถานการณ์งัวควายบ้านเฮาสิไปในทิศทางใดนะ บ่าวอีต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นเพียงทัศนคติส่วนตัวของบ่าวอีนะครับ ว่าสถานการณ์มันสิไปในทิศทางที่ ดีนะพี่น้อง ส่วนตัวของบ่าวอีผิดถูกก็อย่าว่ากันพี่น้อง นั่นก็รับฟังแล้วก็วิเคราะห์ไปนำกันนะพี่น้องครับ ก็คือว่าเป็นหยังบ่าวอีคือคิดว่าสถานการณ์โคกระบือบ้านเฮาจะไปในทิศทางที่ดีนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากว่าข้อแรกเลย นั่นก็คือนโยบายของภาครัฐ ตอนนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ก็โดยการนำของรัฐมนตรีกระทรวงนะครับ แล้วก็ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงเกษตร นั่นก็คือท่าน ส. ส. ชูวิทย์ กุย นะครับ ท่านก็ได้มาผลักดันนโยบายคนไทยกินเนื้อโคไทย แต่ว่าการที่โครงการนี้จะประสบความสำเร็จหรือบ่ประสบความสำเร็จ ก็ให้ทางภาครัฐเพิ่นน่ะเฮ็ดไปก่อนพี่น้อง ก็คือว่าถ้าอย่างน้อยเลยก็ยังดีกว่าภาครัฐบ่ได้มา สนับสนุนเรื่องนี้นะครับ ให้เพิ่นเฮ็ดไปก่อน ผิดถูกค่อยว่ากันนะ ส่วนประเด็นดราม่าที่บอกว่าสิเอางัวจากประเทศพม่าเข้ามา เพิ่นก็ได้ระงับไปแล้วนะ ก็ซึ่งก็ทางกลุ่มคนเลี้ยงโคกระบือบ้านเฮาก็ต่อต้านหนักพอสมควร ก็เป็นประเด็นดราม่า และเพิ่นก็ได้งดเว้นไปแล้วนะครับ ซึ่งเรื่องนี้บ่าวอุ๋ยเห็นด้วย นะพี่น้อง ข้อแรกนั่นก็คือนโยบายของภาครัฐ บ่าวอุ๋ยมองว่าอย่างน้อยๆ ภาครัฐเพิ่นก็มากระตุ้นการบริโภค กระตุ้นการเลี้ยงในบ้านเฮานะครับ แล้วก็หาตลาดให้บ้านเฮานะ บ่าวอุ๋ยก็มองว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ เพราะฉะนั้น จั่งใดก็นี่จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่สิเฮ็ดให้ราคาโคกระบือบ้านเฮาขยับขึ้นไปได้นะพี่น้องครับ อีกข้อที่สอง หลังจากนี้ไปนะ จะมีการเก็บเกี่ยว บ่ว่าสิเป็นข้าวก็ดีนะฮะ มันสำปะหลังก็ดี นะ เมื่อเกษตรกรได้เงินจากการขายนะครับ พืชไร่เข้ามา ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วว่าช่วงหลังฤดูการเก็บเกี่ยวจะมีเกษตรกรนะครับ เข้ามาหาซื้อโคกระบือเข้าไปเลี้ยง เพื่อหยังฮะ เพื่อเป็นเงินออม เป็นเรื่องปกติ เป็นวัฏจักร เป็นตลาด โคกระบือของบ้านเฮาอยู่แล้วว่า ธรรมชาติของช่วงหลังเก็บเกี่ยวนี่ สิมีกลุ่มเกษตรกรเข้ามาหาซื้อ ไผที่มีงัวนะครับ โคม งัวแม่ลูก ช่วงนี้ก็เป็นโอกาสดีที่จะได้ขายในราคาที่แพงขึ้นนะพี่น้อง ทีนี้หลายคนก็บอกว่า มันสิขึ้นได้จั่งใด บ่าวอุ๋ย นายฮ้อยคือมาซื้อแพง ถืกๆ คือเก่า พี่น้อง พี่น้องต้องเข้าใจกลไกตลาด และต้องรู้จักขายเป็นนำ บ่แม่นว่าสิฟังแต่บ่าวอุ๋ยอย่างเดียวนะ พี่น้องต้องฮู้จักขาย หรือถ้าบ่เอาไปขายที่ตลาด พี่น้องต้องเดินลงตลาดเด้อพี่น้องครับ ให้ไปศึกษา ให้ไปฮู้ เวลานายฮ้อยเพิ่นมาตีราคาให้ เฮาก็สิได้รู้ว่า อ๋อ ราคางัวส่ำนี้ มันต้องราคาอยู่เรตเท่าใดนะ มันค่อยมาโทษบ่ได้ว่านายฮ้อยเพิ่นซื้อถูกนะ เหนืออื่นใด ถ้าเฮามีความรู้ เฮาศึกษา เฮาก็สิบ่โดนเอาเปรียบเด้อพี่น้องครับ นั่นละ อีกปัจจัยข้อที่สองก็เกี่ยวกับเรื่องของการเก็บเกี่ยว นะ เกษตรกรมีกำลังซื้อ และที่สำคัญเลย พื้นที่ในการเลี้ยงจะเพิ่มขึ้นเนาะ เมื่อมีพื้นที่ในการเลี้ยงเพิ่มขึ้น เกษตรกรที่ซื้อเข้ามาก็สิมีพื้นที่ในการปล่อยนะ มีการเลี้ยงได้มากขึ้น ก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะพี่น้อง ซึ่งเป็นกลไกตลาดอยู่แล้ว ข้อนี้ ข้อที่สาม บ่าวอุ๋ย นะครับ คาดการณ์ว่าช่วงเทศกาลปีใหม่จะมีความต้องการเนื้อเพิ่มขึ้น สืบเนื่องจากหยังครับ มันเป็นเทศกาลพี่น้อง เป็นเทศกาล คนที่เฮ็ดงานกรุงเทพฯ กรุงไทยก็สิกลับไปบ้านเฮานะ อาหารหลักบ้านเฮาคือหยัง ลาบก้อยครับ ไผที่กลับจากกรุงเทพฯ กรุงไทยไปก็ต้องมีซื้อเนื้อเนาะ ไปก้อยไปนั่น ซึ่งก็เป็นวิถีของคนอีสานบ้านเฮา แม้กระทั่งภูมิภาคอื่นเพิ่นก็กินคือกันครับ เนื้อนี่ครับ นี่ละอีกส่วนหนึ่งเลยที่บ่าวอุ๋ยเชื่อว่าจะเป็นตัวกระตุ้นให้ราคาโคกระบือขยับขึ้นนะพี่น้อง ส่วนข้อที่สี่คือจำนวนประชากรโคกระบือบ้านเฮา ก็หลายปีที่ผ่านมาก็พ่อค้าเวียดนามก็ได้ขนงัวออกจากบ้านเฮาไปค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร ขนออกทุกมื้อพี่น้อง มันสิอยู่ได้บ่ครับ มันก็เบิดไปเป็น ของหมู่นี้ครับ ในเมื่อมันเบิดไปเป็น เฮ็ดจั่งใด มันก็ต้อง ราคามันก็ต้องขยับขึ้น ซึ่งก็เป็นวัฏจักรซัพพลายดีมานด์ เป็นเรื่องปกติครับพี่น้องครับ บ่าวอุ๋ยเข้าไปเบิ่งที่กรมปศุสัตว์นะ เมื่อปีที่แล้ว งัวบ้านเฮาอยู่ที่ประมาณ 10 ล้านตัวเด้พี่น้อง ปีนี้ลดลงมานะฮะ ลดลงมา ถึงจะลดบ่หลายก็ถือว่าลดอยู่ นะ ลดลงมารวมๆ ล้านตัวเลยนะพี่น้องครับ แล้วก็ที่สำคัญเลย โตดีๆ โตงามๆ นะ ก็ทางพ่อค้าเวียดเพิ่นก็ได้เอาออกไปแล้ว เพราะฉะนั้น อีกกลุ่มหนึ่งที่จะมาในอนาคตข้างหน้านี้ บ่าวอุ๋ยเชื่อว่าต้องเป็นกลุ่มของพวกงัว ที่ดูสวยงามนะ งัวงามแหน่ ควายงามแหน่ พันธุกรรมดีๆ แหน่ พวกเนี้ยจะมีราคา ซึ่งถ้าพ่อแม่พี่น้องสังเกตในท้องตลาดตอนนี้ ราคาจะขยับขึ้นไปค่อนข้างที่หลายนะครับ ในกลุ่มที่งามๆ สืบเนื่องจากก็อย่างที่ได้บอกครับ พ่อค้าเวียดนามเพิ่นก็ขนออกไปหลายแล้วนะพี่น้องครับ เอา สรุป ก็ EP นี้นะครับ บ่าวอุ๋ยคาดการณ์ว่าสถานการณ์จากนี้ไปจะเป็นไปในทิศทางบวกนะครับ หมายถึงราคาจะขยับขึ้นแท้แน่นอน ถ้าไผบ่ฟ้าว บ่รีบ บ่ร้อน ก็อย่าเพิ่งปล่อยออกเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ สืบเนื่องตามปัจจัย บ่าวอุ๋ยสิสรุปให้ หนึ่ง นโยบายของภาครัฐ สอง ก็คือเรื่องของ การเก็บเกี่ยว เมื่อเก็บเกี่ยวเกษตรกรมีกำลังซื้อมากขึ้นนะครับ มีพื้นที่เลี้ยงขึ้น ก็สิเป็นการกระตุ้นการเลี้ยงมากขึ้นนะ ข้อสาม ช่วงเทศกาล คนก็กลับจากกรุงเทพฯ กรุงไทยนะครับ ก็สิมีการบริโภคเนื้อที่เพิ่มขึ้น และข้อสี่ ก็คือจำนวนประชากรโคกระบือบ้านเฮามันลดน้อยถอยลงแล้ว เพราะ พ่อค้าเวียดขนไปหลายแล้วนะพี่น้องครับ ก็ฝากติดตามบ่าวอุ๋ยไว้นำแน่ ถ้าคิดว่าเนื้อหาที่บ่าวอุ๋ยนำเสนอมีประโยชน์นะครับ บ่าวอุ๋ยก็สินำเสนอแบบนี้ให้พี่น้องเกษตรกรได้รับทราบกันเรื่อยๆ นะครับ สำหรับ EP นี้